Qué novèle ? Sympa. Èt audjoûrdu, dj'alans vèy li treûzyinme bètchfèssî, qui po lès Lîdjwès c'èst todi H, H. C'èst lèqué ? C'èst li bètchfèssî SCH. Oyi, èt c'èst quand min.me dès mots assez courants, pusqui c'èst dès cis qui vos-avoz trovu cåzu tote seûle, èt qui vos-èployez co assez bin. Li prumî ègzimpe. Ça m' chôpîye. Ayi, vos-avoz prononcé come à Nameur, mins comint va-t-on prononcer su Lîdje ? Ça m' hôpèye. Ayi, adon à Nameur, come vos l'avoz dit, o r'fondu, pusqui vos p'lez prononcer o r'fondu come à Nameur. Ça m' chôpîye. Èt su Nivèle, dji n'a nin trovu l' vièbe, mins dj'a trovu l' èsvièrba. L' èsvièrba, ça vout dîre li prumî bokèt d' vièbe, sins l' coron. Èt comint èst-ce qu'i djèt po dîre qui ça m' chôpîye ? Dj'a scau. Dj'a scau. Quand èle n'a nin mau, èle a scau. Ça vout dîre ène feume qui s' plint todi. Todi malåde. Todi malåde. Adon, quand on va vèy lès lètes SCH dins in mot è r'fondu, lès Lîdjwès vont todi prononcer H. Lès Namurwès èt l' Basse-Ardenne vont todi prononcer CH. Èt Chårlèrwè, Nivèle èt l' Coûtchant walon vont todi prononcer SK. Li deûzyinme frâse qu'on-a mètu å tåvlê, c'èst n'a chåyi lès djambes. Vos p'lez dîre ossi. Ayi, n'a scåyi lès djambes. Lès Lîdjwès, i vont dîre comint ? N'a håyi lès djambes. À Bastogne, mètans, li mot ègzistéye. N'a chåyi lès djambes. Oyi. Èt mètans, nos-ôtes, à Transine, on-èst dins ç' cas-là avou l' Coûtchant walon, on va dîre. N'a scåyi lès djambes. Adon, li treûzyinme ègzimpe, c'èst ène ratoûrnûre fwért courante. Ayi, c'èst à pîds tchås. Èt si on n' supotche nin lu « di » ? Ça s' lît à pîds discås. Èt su Lîdje, comint èst-ce qu'i vont prononcer ? I vont prononcer à pîds t'hås. Ayi. Èt al Vî-Sâm ? Al Vî-Sâm, i vont prononcer à pîds t'hâs. Adon à Nameur ? À Nameur, i vont prononcer à pîds tchås. Quand lu D si prononcerè T. C'èst l'assimilâdje, hin. Ayi. Adon à Chålèrwè ? À pîds dèscås. Là, c'èst bin li prononçadje SK. Ci scrîja-là, SCH, on l' rascontère co bin dins lès mots, lès noms propes è francès di Walonîye. On l' prononcerè avou SK, adon ? Ça s' prononce Schaerbeek. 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 Mins là, in nom d' famile, c'èst nosse grand dèssineû al Rantoele. Comint èst-ce qu'on va prononcer ç' nom ? On va prononcer Schoovaerts. Schoovaerts, ça, adon, avou l' prononçadje CH. Ayi. Lu scrîja SCH, c'èst courant ossi è nèèrlandès. Mètans, ç' mot-là, vos l' sârîz lîre ? Ayi. Comint èst-ce... Schelde. Ah oyi, vos prononcez bin. Èt là, vos l' prononcez à môde dès Flaminds, avou SCH. Ayi. Mins à môde dès Holandais, comint èst-ce qu'i dit ? Schelde. È l'alemand, i gn-a ossi couramint li scrîja SCH, mins là, c'èst todi CH. Mètans in nom d'in grand coureû èn-auto d' coûrse. Schumacher. Èt Schumacher, è walon, c'èst in-ome, in cwabjî, in-ome qui r'fjot lès solés. Ayi. Èt bin, dj'a fini po asteûre, ça c'èst ène bèle grande lèçon. Ayi. Èt dji, ça c'èst tot l' wêre, dji, èt tot. Çò nos vôyes, c'èst qwè, mia dji dizè, gn-a ç' qui, po div'ni bèrdouchis, ça c'èst nosse vîye. Çò nos vôyes,